Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Yoo-hoo! Aha! Come on! Are you ready? Three, two, one, go! Run! Ooh, what's this? No, no, no! No! Ouch! Oh no! Wow! Yeah! Oh. Huh? Oh no! Hey! Oh my gosh! Oh boy! Let's go! Hey! What? Oh no! Hey! Holy moly! Oh! Let's go! Holy moly! What? Oh my gosh! Hey! What happened? Oh my gosh! What? Let's go! Yeah! Yeah! Come on! Let's go! Oh. Ooh, what's it? What the hell? Yeah! Yeah! Hey, you! Let's go! Oh my gosh! Ooh! Come on! Oh my gosh! Oh no! Oh no! Let's go! Run! Oh no! Oh! Oh no! Go! Go, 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 go! Oh? Oh. Hey, you! Hey! Hey, everyone! Okay, okay. Everyone. Oh no! Oh, man! What? No! No! Help me! Somebody help me! Ah! No, no, no! No! Come on! Ooh, what's this? Ho, ho! Ooh, what's this? Oh no! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Oh boy! Hey, you! Whoa! Okay. Ooh. Ooh. Let's go! Holy moly! Wow! Oh my gosh! Hooray! Oh my gosh! Come on! Oh boy! Let's go! What the hell? Oh no! Oh my gosh! Holy moly! Oh! Oh my gosh! Aha! Come on! Okay, let's go. Hooray! Let's go! Ow! I need help! Hey, you! Hey! Wow! Oh my gosh! Okay, let's go! Aha! Let's go! Yay! Oh! Hey! Ooh! Come on! Oh no! Aha! Oh my gosh! Oh boy! Oh. Ooh. Wow! Okay, let's go. Let's go! Holy moly! Hey! Come on! Okay, let's go. Aha! Come on! Oh! Come on! Hey! Okay, let's go. Holy moly! Ooh. Wow! Hey, you! Come on! Woo! Hey! What? What? No! Oh no! Ouch! Ouch! Oh? Oh. Oh no! Come on! Oh? Hey! Oh no! Ouch! Let's go! Hey, you! Hey! Run! Go, go, go! Let's go! Ooh, what is that? Oh boy! Oh, man! Ooh! Holy moly! Oh boy! Yay! Let's go! Come on! Hey! Oh my gosh! Hey! Wow! Let's go! Come on! Aha! Yay! Come on! Okay, let's go. Oh no! Huh? What the hell? Oh my gosh! Yes, yes! Aha! Hooray! Okay, let's go. Aha! Come on! Let's go! Oh no! Oh my gosh! Go, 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 go! Run! Oh my gosh! What? No way! Aha! Let's go! Oh boy! Yay! Yes, yes! Woo! Holy moly! Hooray! Oh boy! Come on! Hooray! Hey! Aha! A few moments later. Yay! Okay, let's go. Come on! Oh boy! Oh my gosh! Let's go! Hey! Yay! Woohoo! Wow! Oh boy! Aha! Aha! Hooray! Hooray! Hey! Oh! Hey! Huh? Hey, you! Oh, man! Oh no! Oh boy! Oh my gosh! Whoa! Aha! Wow! Come on! Aha! What the hell? Hey! What? Oh my gosh! Oh, man! Aha! Aha! Let's go! Come on! Woo! A few moments later. Hey, you! Huh? Hey! Hey, what happened? I need help! Aha! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Hey! What? What the hell? Oh no! Oh my gosh! Yeah! Oh no! What the hell? Oh! Let's go! Hey! Get out of here! Holy moly! Oh! What? No way! Hey! Aha! Oh, let's go! Come on! Hey! Hey! Oh my gosh! Oh no! Hey! Oh boy! Oh my gosh! Come on! Come on! Oh man! Aha! Hey! Hey! Holy moly! Okay, let's go. Ow! Oh my gosh! Aha! Oh boy! Hey! Let's go! A few moments later. Oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Hey! Yay! Ooh, what's it? What? Oh my gosh! Oh no! Holy moly! Hey! Hey! Oh boy! Oh no! Aha! Woohoo! Wow! Aha! Hey! Hey! Huh? Oh no! No, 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 no! Aha! Aha! Okay, folks, here we go. Wow! Oh, pretty please! No, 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 no! Oh my God! Oh, no! Uh-oh! Okay. Uh-oh! Okay. Ah! Woohoo! Yahoo! Come on! Oh, man! Okay, okay. Wow! Oh, no! Yay! Oh, no! Wow! Let's go! Aha! Okay, let's go! Hooray! Ooh. Oh my gosh! Aha! Woohoo! Ah. Oh! Oh boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Huh? Oh, no! Oh! Okay, let's go. Hey! Hey! Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Get out of here! Oh. What? Hey, you! Oh my gosh! Woo! Ooh! Holy moly! Aha! Hooray! Oh! Hey! Hey! Woohoo! Thank you! Yay! Aha! Oh! Hey! Huh? Oh, no! Oh my gosh! What? What the hell? Oh my gosh! What is that? What? Aha! Woohoo! Oh! Oh my gosh! Woohoo! Come on! Hey! Oh! Oh my gosh! Let's go! Huh? Oh my gosh! Hey, what happened? Oh my gosh! What? No way! Hey! Oh my gosh! What the hell? Oh no! Ow! Oh! Wow! Oh boy! Okay, let's go. Oh. Yay! Oh! Aha! Come on! Oh my gosh! Wow! Woohoo! Hooray! Hey! Oh. Let's go! Hey, you! Hey! Hooray! Oh, come on! Oh, boy! Oh, come on! Let's go! A few moments later. Aha! Come on! Let's go! Come on! What the hell? What? No way! Hey, let go, let go. 何? Uh-oh! Holy moly! 何? No, no, no! No, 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 please! Hey! Huh? What? Aha! Aha! Let's go! Come on! Aha! A few moments later. Hooray! Hooray! Yeah, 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 yeah. Let's go. Yeah! Uh-oh! Yay! What happened? No, no, no! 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 Ooh, what's this? Okay. What? Oh no. What's this? Oh no. Oh no. Wow! Wow! Okay. Ooh, what's this? Oh no! No, no, no! Oh no! Hooray! Oh no! What the hell? What? Hey, what happened? Oh no! What the hell? Huh? What is that? Oh no! What is that? Oh my gosh! Huh? Oh my gosh! All right! Huh? Hey! Oh. Come on! Okay, let's go. Huh? What the hell? No! Ow! Ah! Yeah! Hey! Oh my gosh! What? No way! Oh boy! Come on! A few moments later. Wow! Come on, let's go! Oh, man! Hey, what happened? Oh my God! Hey! Come on! Wow! Come on, let's go! Come on! Come on! Hey! Hey! Hey, what happened? No, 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 no. What?